Oyo feqîr o bî wayîrî, cênîka wayîrî di domonû, lazek çêneke xo bî. Cênîya xo gine piro, merde. Ya. Merde, şî zewicîya. Zewicîya, cênîke na arde. Laz çênek dare bî. Ya. Laz çênek dare bî. Na arde de, no potene. Nonê yê domonû de wele sanêne ci. Ya. Nonê domonê xo ke ayrî potene. Yê dî wele sanêne ci, potene. Na domonî hen benê, hen benê, hen benê, nêwêrino ke borê, qir benê. Qir benê, rozê sonê xo, sonê gawo, sey sonê gawo. Nîsenê ro gawo ra berbenî, hurêne. Berbenî, vanê ma se ke, ma gesta qir bîme, ma se ke. Gesta qir bîme, mangeya xo esta, mangeya sure yena ra zu Heq terefî. Yena ra zu. Vana bêrê. Ya, ya Xizir vajî, dest na îştîrûnê mi de, qilayêne ra, tulî tulî yemeg binderî. Xo rê borê, tepîya ser nê, hama kêşa mevaze. Şonê vanê yala ya Xizir, dest erzenê ci, vezenê, xo rê yemeg vejînê, ta yemegunê xo wenê. Her roz hen kenê, her roz hen kenê, domon benê yanî. Nê domonî naê ke her ke sono bota sono. Nê, na vana nika yê dînî wele sanon ci, sima no dan sonî sima tenya bî, nê tenya bî. Ala tey şêro çêna xo, lacê xo tey rusnena bir, vana şênê birra çi wenê. Nê birra çi wenê. Sono, lacê tey sono. Sono feqîr qanafakî benê vêsan tey ro. Ala, vanê bira, vanê, ti ke kêşa nêvanê, vanê qesê xo, qesê to ra vanê. Ya. Vanê ha, vanê ça kêşa vajî. Anê dano sond. Sono îştîrûnê manga kînê ha, xo çîrê mena sonê, xo tira xo kenê mird. Teknê şê. Şonê çê. Vana nê birra çi wenê herî? Nê vana çi borê, xo rê singo mingo vezenê, xo rê vas mas wenê, çi borê birra, çi esto ke borê, lazek nêvanê. Ya. Maneno roza bîne, nafakî çêna xo tey rusnena. Ya. Nafakî çêna xo tey rusnena. Çêneke sona, domon ke tepîya yenê kî benê vêsan, ya vanê wa, ti ke kêşa nêvana. Xo rê çî ame weno. Ya. Ma vana ça kêşa vajî. Maneno. Şonê tepîya fînê ha, îştîrû fînê ha, wenê. Qapax nanê ser, na verê nankûna xo kena pir. Pirê yemegî, tey cêna sona çê. Ya. Bena moa xo rê vezena bira. Vana, e, vana çon, vana hal mezal nîya, vana. Manga ma sure, vana, îştîrû danê o, yî tulî tulî yemeg teyêr wenê. Ya. Vozena sona axir de deleqena îştîrû manga de, ci ra vejînê. Yena ra yena. Yena xo nana nêweşî. Xo nana nêweşîye. Çik o? Nêwes a. Mirena, vana miron. Miron, vana ha filan ca de tenê jîyar esta. Mêrdê xo ra vana. Yê to rê tenê çiro miro nan pa, tenê nîyaz pozon. Ala son nika, ala se van, tu di domonê to bî sey, na nîk benê sey. Ez na miron. Ya. Ala so a jîyar to ra se van. Vana heya, a pozena sona. Ra, aye ra derga rusena, ra kilme rusena. Ya. Vozena sona, uza a dara ke vana kulêr tede. Sona kuna kulêrê a dare. Wexta ke na sono çewna nero, berben zikeno, vano to di domonê mi kerê bilê çewt. Naynîk bilê çewt mekena, xanima mi nêwes a. Rêna dar ra, jîyar ra vake. Ma nêwes a, sey ke vake, şo manga sure sare bibirn, gon tira ke bixelişîyo. Ti ke manga sure sare nêbirn, cînîya to mirena. Mêrde yenî çê. Yenî çê, vana se, vana hal mezalîye nîya va. Jîyar mi ra nîya va. Ma vana sare bibirn, niqena, nalena, jîbena, vana pepo keko vana. Sare bibirn, ma çi ser. Kar sona keno sare bibirn. Domonî verbi. Domonî gêncîye pê, zirtenê, çikenê şîye verê. Manga nîşto berbenî. Berbenî, vanê ma se ke, ma çi bo, kakî sare birnê. Manga yena ra zu, vana, na astikonê mi, vana, petîke merdî dayê. Xo rê dima bifetelî, top kerê. Ya. Berê dayê wedarê, o yê benê yemegê xo yê borê, a keke qeyek xo rê se kenî bike. Sima bî sevevê xo. Of, ano. Roza bîne ano sare birreno. Sare birreno, nê fetelîne, xo rê astiko kenê top, danê we, ya astik pere. Benê yeme wenê ke na doman toa cêser nêkunê. No çik o? Nêkunê. Se bikero, se nêkero, usar o hêwer ramenê. Ana toximê xo nîya kena, xasilmiş kena soy ser o. Ya. Kena toximê cewî yo, çik o. Dana moremek, moremek beno erzeno. Erzeno, hêgayê butinî bîyê kêweyî, na hêgayê nî kêweyî nêbeno. Ya. Kêweyî nêbeno. Vana moremek, na hêgaya ma ça kêweyî nêbeno? Ma na hêgaya ma ke kêweyî nêbo, ma gez qir benê. No çik, vana, ala bê tenê nîyaz poj. Şima jêr se vana la? Se vana, vana la poze. Ya pozena, şonî pozena. Tepîya ra dela rusna, ra kilma vozena sona. Kuna kulî tepîya. Waxto ke sono, jîbeno, berveno, vano ma na risqê mi to birno. Ma na domonê mi çi borê? Kuna kulî ra dela, va ke ma çi borê, Alîkî binîyê sare birno, Fatikî serê, serênîyê sare birno, hêga rono gunî gotek. Ti ke yîn sare nêbirê, hêga nêrono. Ma çik, xozanî yê çi? Hata moka ha acele nalena. Nalena sa, vana gel. Ma vana ha, vana bîya sare birno, ma ti nêvana. Ma se kenê? Ma se kenê? Moremek xo keno hazir. Sare birneno. Ya. Sare birneno. Ana tenê domonî hawrê dinî, hebe ronên pozena. Ya. Nana ro hurdîne ver ke êndî sare birnenê. Ya. Şonê uza wenê. Ya, yanî çêneke destê xo bena ke bero, Alik nêverdano, vêsano. Vano ti mewe, ez wa. Na pirtikê nîya ci ra tirena xo, ana erzena mîrçike, mîrçike yena lewe. Mîrçike vana. Xo her zonê, her çi zonena. Ya. Mîrçike vana ke, ti bide mi ronê ke ez dan to xebere ke. Çêneke ra vana. A pirtike hen tirena lacekî, erzena ci. Vana ke la Alîkî, voz de. Alik to dima ver, bide so. Sima sare birnenê. Mîrçike vana. Na urzena ra, axil bena, bena kela Alîkî, voz dana, wek bi dima, binê no gemî şonê. Ya. Şonê ca, memleketê gemî ro şonê, lazek beno çêsa. Beno çêsa, ca ve ca yeno ke o buro, vana awa geyî wena, awa nîyo çike, awa nîyo çike, nêverdana. Ya. Eke jê beno çêsa ke şonê ca, a, lazek dolmuşê ci beno o weno. Weno beno geyî. Beno geyî, a ve ver, o ve dima teknê şono. Xo rê dima sono. Ca dima sono, şonê ca şike ra pasayî. Verê hînî yo, qewaxe ser o a. Xo rê şonê binê a qewaxe, şonê serê hînî. Tenê o awe wenê, xo rê geyî bin de maneno, a sona, sena gilê qewaxe. Ya. Sena zor, sena gilê qewaxe. Endî ke heştê pa manenê, çor roj manenê, çiqa manenê. Roze lacê pasay şono say, ostorê xo cêno yeno. Eke o na ostor ano ke bero o, ostor, o ostor nêşono, peyser vano. Remeno, ano ke bero, peyser remeno. Rê xo ser o nîyadano ke çêneke gilê qewaxe ra ke, jê asme roje vêsena. Şewqê dawa esto ke hînî, coka. Ostor o nîyon tersê. Ostor xo peyser terna cêno, sono çê. Şono çita qiza ano. Ano vano na qewaxe qiza ke, werd. Ya. Werd. Anê şono nînê di qewaxe qiza kenê, qiza kenê, qiza kenê. Hebe hen pa maneno. Caveran şono, vano sipa der a yê mi de name pa. Name pa yê şono, geyik vilê xo keno tira, keno tira, keno tira, hata şono keno duz tepîya. Keno duz, sono ke qewaxe duz a. Çêneke kî gil a wa. Çi tene ano. Yê ten keno, onca sono caveran. Onca tepîya geyik xo, onca tepîya vilê xo keno ta. Keno duz, tepîya şono yeno ke qewaxe duz a. Duz a, pîre lewe der a, pîre vana ke, ağayım, vana, ti ke çi dana mi, vana, a sona ayağın war. Erê çêvêsa pîre, şo bîya, tek her çîyê xo dano to. Ya. Na sona uca hebe rova nana ser. Ya. Hebe rova bin de nana ser, kuçko nana ro. Hebe qala hen qizik nana ro ser. Hebe kindunê xo kena, nîya kena tawo. Bena virane hebe o, yanî erzena sarê xo, hen qizik xirabin nana ser. Hen qizik dêndino, adir bin de sono we. Bervena, jîvena, kuzena, vana ma ro talîyê min o, vana ez rût bervena bu, o to o zaman. O amike verî de se bike, se bike çêneke azmîş bena yena war. Yena war, ci rê ana adir kena we, wo nana ser, wo kena germ, kena piro. Sare mare ke peyê sane kena, bervê pêsê dae derzena kincunê xo ra. Kincê xo pay vera. Yê kî ame xo wedarê pasa, laj pasayî. Ha, yanî çêneke wexto ke yanî çimî miştana, xel bena ke şêro ser qewaxe. Ha, pa bena derg, ena dota pêcênî benê. Pêcênî benê çi? Geyîg tey sono, lazê pasay beno, xo rê veyva xo keno. Pîya manenê. Manenê. Yoz ke çiqa kuno werte, zomanê ke çiqa maneno, tepîya pîra to sona vana, ha, ancî baxsê pîya. Vana zerre de bîya bome, bîya xêxe. Hayde şîme vana rovar nan ser yînde. Tenê bifetelîye hebe, tîk xo rê hebe hewa bije. Awda kindimindunê to şun, sarê marê xo hebe o xo rê gêyîm çê. Xapnena cêna sona. Cêna sona tenzik nana ser, teknê sandiqê bena lewê xo de nana ro. Yê xo şuna. Nafa kî a bena virane. Wexto ke bena virane ke yanî sarê xo bişuyo, ke şuna nêşuna, vana wî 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 xef vana qul do tayîn, qul do tayîn. Vana zerê voze, zerê voze, zerê sandiqe. Zerê sandiqe çêneke voz dana kuna ci, a ser o qapa kena. Verê dayê hewz a. Verê a qewaxa pasayî hewz a. Cêna erzena hewze. Cêna erzena hewze, kindonê daye butînî dana çêna xo, çêna xo kî esta. Kindonê daye dana pira. Bena xo yînî nîşnena ro. Na laj pasayî. Yeno na xanima xo nîya, na çik a. Di roj maneno, hîrê roj maneno, ke heşte maneno, ke des roj maneno, vano nêrê nika nuştê bî to rê. Na dest payê to zê îpek bî, lingê to îpek bî. Ti honde semte bîya, no çi, ça ti henî bîya, no çî bî vano. Nika nê dest to ta zibirî, na lingê to ta zibirî. Ma vana honde ke organ dosegî to ser ra fetelîyayme, honde ke ma nonê to poto, mîr kero vano destê ma hen bî, lingê ma hen bî. Hen bî, na hêvato ra beno, gineno war û zerre re, ne sono sayd, ne sono toay, üzülmüş beno çê meyt. Meyto. Rozê arqarsê xo yenê vajînê pede. Vanê vurê şîma sayde vur vanê. Ça zerra teber nêbena. Zerra teber nêbena, ancî hayranê ase, uza na sono piseno sera. Ostorê xo cêno beno o buro. Beno hînî ser ke binê hewze de veng yeno. Goş dano. Goş dano ke vana ma binê hewze de mi lazekî bi çênekî ardê. Binê gulanga xo de zerrîn mi kerdê wîye. Eke ti ke ma pîya ra bê ma vezê, ke ma pîya nîyay ti mireme. Hîna goş dano awa vana. O sero peyser cêno sono, çê sono. Naye ke daqlocê ke sono, sono çete cêno yeno, ververê çê vesa, ververê sima, paru dano sima. A şêr nas bindê çeres to vezî biyar. Axir daqlocî sonê, sonê. A roze sonê vê fetelê, bese nêkenê sonê. Yê sono, sono baxsê tepîya ano, di tano. Ano beno, sonê kunê ci, vezenê sandiqa, vezenê. Sandiqa weteya. Vezenê ano, ano, kilît ano, ci keno ra ke na cînî, na xanima xo vataya. Ke lazekî bi çêneke kî ardê. Ardê cêno sono çê. Cêno sono çê ke pîra to ve çêna ra keno zerre. Ser çê kilît keno. Yeno çiko sêvê to vana hal mezal nîya. Hal mezal nîya. Neyse ano çete qator keno kesa, jînî keno kesa. Ser ano û azan ano, çi azan ano, yê hurdîn hesa to ra pa çer wer keno. Erzeno. Xo ser newede ra tepîya veyvê xo keno. Veyvê xo keno, xo rê mirodê xo vêno. Ha, patîkî kerd. Heq razî bo. O geyîk se bî pekî? O bira xo ke bî geyîk ya? Ya, o geyîk nîya da, o geyîk ke a ke çêneke kerdêne ci, o geyîk sono çê. Nîno bine, tim xo şîne binê lingûnê ci, kotêne ro. Kotêne ro, nika ey ke ma wa xo ke şîya, nêsono, bi xo sono ha dot sono. Hen bî tile beno, beno qepte. Vano, vano, na geyîk ta bine, na geyîk tim amêne binê lingûnê ma kotêne ro. No ta nika ma ra bozano. Yo xo ke coka bî.